Beyo', níib óolal il a k'amike'ex u chíikulil Tele Yucatán, bix a beele'ex, bix a wanile'ex, suukile' yaan ba'alo'ob k'a'abéet u yojéelta'al walkil ti' le súutukil je'ela'. U jala'achil Yucatán, Mauricio Vila Dosal, suunaj túun tu noj lu'umil Inglaterra tu'ux bin u péeksil túun jejeláas ba'ax meyajilo'ob u páajtal u beeta'al lu'umil Yucatane', ka túun jóok' xan ichil jump'éel xaak'alil bin u beet tu kúuchil Centro de Convenciones Siglo XXI tu'ux táan u ts'a'abal le vacuna ti'al paalalo'ob yaan ti'ob 5 tak 11 ja'abo'obo'. Leti'e' lunes yáan káajo', tak ti' le k'iin bejla'a' máan a 21 mil p'éel vacuna ts'o'ok u ts'a'abal, vacuna Pfizer ti'al paalal te' kúuchilil je'elo', ti'al paalal 5 tak 11 ja'ab ti'ob. Leti'e' je'elo' tu kúuchil Villa Palmira tak te'elo' 6980 vacuna ts'o'ok u ts'a'abal, Deportivo Inalámbricas 5130 jump'éelel, yéetel te' Siglo XXI 9050 jump'éelel. Táakpaj u xak'alt bix u bin le meyajilo' ti'al u ts'a'abal le vacuna ti' le paalalo'obo'. Ku ya'alik le u jo'op'éel, u cinco jump'éel u jaatsil u páak'al le coronavirus ti' máako'oba', ma' u taasaj u láak' noj talamili' tumen ya'abach máak ts'o'ok u ts'a'abal u vacuna, chéen ba'ale' yaan u láak' máako'ob ma' ts'a'abak ti', ku k'áata'al ti'ob ka xi'ik ka chúukbesa'ak ti'ob. Tak tu k'iinil 23 ti' julio kun beetbil le meyajil uti'al le mejen paalalo'ob je'elo'oba'. Tu k'a'ajsaj xan, ku ya'alike' 70 por ciento le máaxo'ob ts'o'ok u kíimilo'obo', máaxo'ob tak ti' le k'iino' túuna', bejla'a' yanika' máako'ob ma' chúukpajak, mina'an ti'ob le vacuna wa ma' chúukpajak ti' leti'ob ichil le ba'al je'elo'. Ku ts'o'okol xan bin tu kaajil Cantamayec ichil jump'éel xíimbal meyaj tu'ux tu k'ubaj jejeláas nu'ukulilo'ob, jejeláas áantajil uti'al máako'ob meyajo'ob k'áax, tu k'ubaj fertilizanteo'ob yéetel u láak' nu'ukulilo'ob. 30 u millonil pesos táan u tojoltik le meyaj ba'axo'ob táan u k'u'ubul ti' le máako'ob je'elo'oba'. Ku ts'o'okol xan 20 jump'éel meyajilo'ob beeta'ab ti' najo'ob tu'ux túun xan k'u'ub, 2 u millonil pesos tu tojoltaj le meyajilo'ob je'elo'. Tu k'ubaj xan xunáan kaabo'ob, nu'ukulil ti'al u tséenta'al u yik'el kaab yéetel bey xan u kúulilo'ob habanero iik, bey xan k'uxub ti'al u pak' le máako'obo'. Ku ts'o'okole' táanile' bin tu comisaríail Cholul uti'al Cantamayec tu'ux túun xan tu k'ubaj le meyajilo'ob beeta'ab te' tu kúuchil casa ejidal, máan a 25 mil pesos tu tojoltaj nu'ukulilo'ob ma'an ti'al le kúuchilil je'elo'. Bey túun xano' táakpaj te' tu kaajil Cantamayec. U láak' ba'axilo'ob túun xan, ba'ax ku k'áata'ale' ma' u lúubul u yóol máak ti' le ba'al je'elo'. Tu lu'umil Quintana Roo ts'o'ok u chíikpajal yáax juntúul máak paak' ti' le k'oja'anilo' u k'aaba' viruela del mono. Yo'olal le je'elo' ts'o'ok k'iin yaako'oba' ila'abil, ba'ale' tak bejla'e' tu lu'umil Yucatane' ma' chíikpajak leti'e' wa yaan máaxo'ob táakpajak páak'al le k'oja'anil ti'ob. Bey u ya'alik u jo'olpóopil u mola'ayil toj óolal, secretario de Salud Mauricio Sauri Vivas. Ku ts'o'okole' bix u páak'al le k'oja'anila', k'a'abéet túun u náakal máak ti' le máax yaan ti' le k'oja'anil je'elo'. Ku jóok'ol túun, ku bin u yaatal u yoot'el máak, ku jóok'ol tak u pujil, bey túun u chíikpajal je'elo'. Wa yaan máax ku yúuchul ti'ob ba'ax beyo', tu séebelakil ka xi'ik tu yiknal ts'akyaj, tu yiknal doctor, hospital, ka páatak u yila'ale' wa le yaan ti', wa leti'e' mina'an ti'o'. Ku ts'o'okole' le ts'akyajo'obo', le doctoro'obo' yaan túun u ts'a'abal túun xan ti'ob u ka'ambesajil, ka páatak u yiliko'ob wa u ya'aliko'ob wa yaan wa ma' le k'oja'anil ma' xaan ka chíikpajak ti' wa máaxi'. Tu lu'umil Quintana Roo ts'o'ok u chíikpajal yáax juntúul máak paak' ti' le k'oja'anil je'ela', viruela del mono. U láak' ba'axilo'ob túun xan, u mola'ayil ka'ambesaj tu lu'umil Yucatán, Secretaría de Educación, tu ts'áaj k'ajóoltbile', wey Yucatane' leti' le u láak' jump'éel u ja'abil xooka' 2022 tak 2023, 29 ti' agosto kan káajak, ti' le ja'ab yaniko'ona', yaan u ts'o'okbal 17 ti' julio tu ja'abil 2023, 185 p'éel k'iino'ob kun antal xook ti' le najilo'ob xooko'. U láak' jump'éel u ja'abil xooko', le federal ku ya'ala'alo', te'elo' 190 p'éel k'iino'ob, 26 ti' julio ti' 2023 le kan ts'o'okok ti'al le ja'abil xook ku taal u náats'alo'. Yaan túun xan 19 tak 30 ti' diciembre kun je'elel máako'ob, yaan u suut túun le máako'ob xooko' tu 2 u k'iinil enero. Ku ts'o'okole' uti'al le kili'ich p'is k'iin Semana Santao' tu 3 tak tu 14 ti' abril, ku ts'o'okole' 18 ti' julio kun káajal u je'elel le máako'obo'. Tu láak' jump'éel ja'abil xooko', federalo', 20 de julio ku ts'o'okol le xooko'. Chéen le ba'ax yaan k tsikbalte'ex walkila', kanáantaba'ex, yaan ba'alo'ob k'a'ana'an u yojéelta'al, weye' tu chíikulil Tele Yucatán tumen weye' ku ts'a'abal a wojéelte'ex ba'axo'ob táan u yúuchulo'ob. Kanáantaba'ex, kanáantaba'ex, mojnayil u yóol máak, le k'oja'anilo'obo' láayli' yaan te'elo'.